Eko, deputy minister, the man pan Bor, Honorable Mayor, Honorable Moore, kaba cara chon di. Political, wap lot to, an ciu gina piny, wap lot. Yen, in community, akwai ya occasion gina, koka, yen ë gɔ̈t rɔt ë dhomandiɛ̈, Palatuc, ɣɛn cï lɔ Nyaaŋ, ɣɛn cï lɔ. Paan yen cïn kanitha looi thïn. Go ya woi nyan ade. Bara. Tuc ë tök, yen tuc tök ë. Go ë kakë thii tuc, acï wurɔ gɔl. Wɛn ë lik, ë thii. Wala tëc ë kuc thïn, ë kuɔl ë tït. Pit. Wek cï awär röt thiëëc cï bï la yöök, tëëk kɔc cï kɔc dït. Pa wëë, pa ë paanduön. Cï ye lueel bɛ̈ny ë nu akölë, yen ke bï looi. Kɔc ɣööt dï wëc cï kɔc tɛ̈ɛ̈m, ke wëë tɔ̈ bum, ka ŋa piny. Pa ee kë cɔl acïïr ke abï looi, cän ënɔŋ ka thiin ë cï looi kɛ̈m kɔc ku luaar. Pa ee jam yen ke kënë adekë nɔm ba looi. Wëdï dɔŋdu, alɛɛc kek ya bï kɔ̈th acï kuany cök. Yen ëbën cïn buk bɛ̈i, ka bï them, acan bï thiëëc, anë kaamden, kën path bï yïth. Bä cä bï la yöök, ee path ku yïth ya, cïn yïth ya. Bɛ̈n bï jäl alaat kɔn tɛ̈ɛ̈u. So, mabruk, yen ke cä ŋic manɔ, kë cï looi në paan Bor, cïn kë bɛ̈n apiŋ, wut lɛ̈th, welcome, du wut lɛ̈th, kën aya yöök na de wut lɛ̈th. Yïn Adiel, yɛn anɔŋ ka cï looi thɛɛr paan Bor. Ku keek aa yen kɔc ke yen thïn, ënɔŋ raan abï jäl, ku bɛ ba bɛ̈n, ku bɛ nɔm ya ba lɛ, ku cï ŋaŋ ë thïn cï ŋuan, ku ya jɔl kum, ku cïn en sometime ë ya meth. Ënɔŋ raan cïn wɔ jam ku lɔ raan ë jël ë thööny, bä man ɣɔn akɔ̈l ku bï mɔ kɔc. Na ku luaar kë bɛ lɔ cuɛi pïïr, bä la jäl pïïr waar, në riɛl ku nyaŋ ë liep baai nɔm. Acä bï le wëëtdiɛ̈ tënë commissioner, ku lɔ yï bï cam nɔm. Kaka aa ka ye tɔ̈. Ku eeŋö ee ke raan nɔm cï lɔ riir nɔm? Ke tɔ̈, ku an, ë jam yï la, ku cï bɛ̈n for good, so cïn paandu. Ee yï dɔŋ duɔ̈ɔ̈r ya, ye adhil yï guöu, ku luaar, ku ŋuan, yak bɛ̈ɛ̈i bei, cak bɛ̈ɛ̈i bei etök. Ku akërë Laŋdït, ke yɔm cïï, ku kërë Gamit, ku jɔl akërë Pabɛu, ake bɛ̈ɛ̈i bei, ke cït wun de ku community ke ta wär ke bei maktam dï. But ayen dɔŋ duɔ̈ɔ̈r bei, ke cïn community aŋa kuc. Tel wïïr. Kë bɛ̈ɛ̈i në bei, yen ë political place wäär, yen bɛ̈ɛ̈r tɔŋ, yen bɛ̈ɛ̈r tɔŋ madït tënë. But ayen yen kë part akën anyaŋ lɔ tël akumada. Ku ke tɛ̈ɛ̈th thïn, yen ke part akuma thïn. Baai dït atɛ̈ɛ̈th thuk thïn, kɔc nɔm ka ke jiëc, acie ke nyuöth, atɛ̈ɛ̈th thuk thïn. So baai dït wäär, ke nɔŋ kë cuk yɛn tëë wɔɔk, but ayen dɔŋ duɔ̈ɔ̈r ke tɛ̈ɛ̈k, kaka akuma ke thïn. Yï thïn yïn. Acie kë cuk yï run bɛ̈ɛ̈i bei. So wäär, kɛn akuma dït lueel ke lɔ baai dït temporarily. So, cä bï lueel akuma, ku të baai dït alë, kën ayen abï thiëc ke luk athithou, ke historical place, ke wɔk tɔ̈. So, ɣɛn jam mabruk ë bɛ̈ɛ̈i de yïn, bä thiëc, na bɔ̈ ka kuɛth, ku luel ke yïn duk kënë nɔm. Acan akɔr bï yïn, go luel, caka bɛ̈ny dɔŋ Bor can bï bɛ̈n tɔŋ an. Because ɣɛn ë luɔi kɛn däär, because nyiɛc, na yen athiɔ̈ɔ̈k, ku nɔŋ kaka akuma tɔ̈ thïn, ku nɔŋ guut ke yï. Mana, wo nyaŋ akuc loi, abï dhil ɛn cɔl loi ëcë. So, kën aya luel mabruk alek ku bɛ̈n ye duön, kala kɔ̈k aa ŋɛt man kɔ̈lë. Ba kë thïn yen lueel taban, ɛn leec raan cɔl Ŋɔ̈ŋ Bɛ̈ɛ̈r. Taban nɔŋ, ɛn bɛ̈ɛ̈r wac wan kɔc. Na nɔŋ raan cä wäär cï lɛɛr, nɔŋ wɔ personality, nɔŋ raan loi kë baai, ɛn ka juɔn yïn. Ku lɔn tuɔɔc yï Ŋɔɔŋ kënë Mariaar. Yes, Mariaar ë yï, puɔth raan të ku puɔth Buɔɔr. Man Mariaar aa nyaŋ, ë bï dhil bɛ̈n ke ŋari. Ë bï dhil aa tïŋ adhil në ŋɔɔŋ bɛ̈ɛ̈r. Ku mɛn run wäär kërou, an tɔ baai tïn ɛn kɛn. Ɛn tɔ wän ŋɔɔŋ ke luk. Kɔn Mariaar acïn kɔn, a dictating system, ŋɔɔŋ bɛ̈ɛ̈r ɛn tiɛɛl bï time bï lɔ. Kënë wäär, acïn Mariaar acï nyin an, rɛ̈t acï wok, acï luk wok. This is why cïn kɔc kënë, kënë Mariaar. So wään mäth Gäi, ka ba yöök, Buɔɔr anyi daai, yï piɛny nɔm another chance. So na ca yï, ku yï jam wäär ba yï, ku luöi kënë luöi tïŋ, na të bäny cï thou ba cï dhiɔp. So you still get another chance. An example, bäny Kuɔɔr paan Bor bï la Liɛɛr, akëc kɔc kënë, kënë Liɛɛr Maŋiir. Ba rɔn cïn Aliɛɛr, cïn yï, wäär cïn wɔ bɛ̈n nhial, Aliɛɛr Maŋiɛɛr ë bï yen, ka thou kënë kuth piŋ Buɔɔr, cu lël Aliɛɛr, ya dhil yïn ë juëc bï wäär cï cä rac, so löm kuth piŋ kën. Të thiëëk Makër bï col adöl, ë yïk dhëmën ë Majiɛɛr Gäi. Bän Makër wäär cï Buɔɔr bɛ̈n ku luel ayï Makër, ë taandu yïn ë juëc bï ɣɔn. Ka kë awëc na ladë ë nature Buɔɔr. Yen ke caŋ kɔc juëc. Ayï thiëër wäär, wok ke yïn munafis wok raan cɔl Akim Ajiëth, ke mayor. But Akim ke bï bɛ̈n. But an kën thiatha bï daai thïn system Akim ke mayor, but wäär, Akim bï dhil laŋ ë voice, bɛ̈n ke wäär, 2018. So ye nyuɔɔth ya, caŋ ŋer wäär atɛ̈ny piny. Ë cï Buɔɔr jɔ̈ɔ̈ny cï rɛɛc yiic cuk kɔɔr, ku ë cï maan, bär wäär, ë cath ë wun maan thïn ë ke ya ku luɛɛl ë yen, acï bil rɛɛc yïn anɔŋ quality. Pa cak atɛ̈ny bɔ̈ bï Buɔɔr bï ŋic. Can nya köl, ku bï cie tɔ̈ thok, ya, gɔ̈k, lec ku yïn bï naŋ cän de ku kaat wën ŋadï. Ee, yïn baai dït, thaban baai tei tei. Ee, na cï kɔc aa cak thok aa jɔ̈ɔ̈k, ke we loi lɔ duɔ̈n. Ɛn wäär ɛn ë cï ë pan acuk laar, thok thiëëc ku tɛ̈ɛ̈k we loi cï compound wäär. Acan wäär cïn dhiɔn, cïn tök kën wɔɔk, wok kɔ̈k makuac, luc paai ku thiëëc ayɔ̈ɔ̈k luc ku dhiɔn ayï. Ku lɛ̈ɛ̈r ka pan aloi, acuk bï kɔn dït dït acan cï paan duɔ̈n cï bï looi. So luɔi ëkë, ŋadï, luɔi ëkë compound den thiëëc ke thïn, ee, yen kë caŋ tëë caŋ akuc yen wɔɔk, kɔc diaal ëcï bɛ̈n bɛ̈ny ë community ëbɛ̈n. Aake jëë pata 5 kilo, ba jal 5 kilo cï yen wɔɔk ku wɛ̈ɛ̈k akuma, bï plan. Ëden cï wa cuk wei thïn, kën aya wei nɔn adë, ke thäm ke ba dhil kë luth ke ben kɔ̈ɔ̈th cï dhil ka ben water thïn. Ku ɛn acïn kë luɛɛl yïn, yïn ma Pete. Taban baai, kɔɔr consultation ya. Consultation ë looi electoral commission, ba, can ba wɔ bï rɔt cï jɔ. Lakin aliɛm tɔŋ yïn, and especially këdɛn ë makuany nɔŋ de mission tour wa, piny, wa të tɛ̈n ye propaganda. Kënë now, ca lɛ̈k yïn nia, ku thɔ̈n ku bï naŋ, ku bï lëlë kɔc yen ke këna de kë tɔ̈ɔ̈c. Ya, ɛn cï jɔl wa laar baai dït. Ɛn thok bɛ̈ny yïn ke lɔi, wala raan baai dït, ë cïn të diɛ̈n yïn Madina. Bä röt ku lueel policy den ɔ bï ɣöt lik tik, government to people. So wun diaŋ cï bɛ̈n a thɔ̈ɔ̈c wäär, ë yïn cï bï bä yï thïn wäär ë baai dït. Pa, but sabotage wäär loi sabotage rëër lueel adɛ Maköör, ë lɔ lueel aa kaai wun nyan, wun nyan aa thɔ̈ɔ̈c. So yen, ku kɔ̈k ë diëën, aya thɔ̈ɔ̈c. So yen, bï part of Bor County, is supposed to welcome. Aca ŋen kɔc akï la welcome nɔm pädï. So we appeal you, you say ba welcome looi, you say cär looi kek Madina aa kakë mayor, cï ka commissioner, because urban council a rural council. Fa yen kek liɛm, bu panda bu dhiël ŋɛ̈në, shukran. Bï cak leec, ma leec, ëmën dhiël lɔ, akënë jam, bu panda. Thank you, Honorable Mayor. Your Mayor, Victoria Baraya. And I do